Ichil u t'aan k lu'umil ti' ku ts'o'okol u juum a t'aani'. Ichil k'ajla'ile' yaan ba'axo'ob ucha'an ichil u kuxtal wíinik, je'ex bix k'oja'anilo'ob, bey xan talamilo'ob je'el bix le chak iik'alo'obo'. Ba'ale' ti' tuláakale' ku kanik máak jóok'ol táanil. Jump'éel ba'ax jach ku k'a'ajsa'ale' leti'e' úuchik u k'uchul le sáak'o'obo', míin a wu'uymaj u tsikbalil bix úuch u máan te k lu'umila'. Bey bin nukuch máaso'ob ku jaantiko'ob tuláakal ba'ax ku táakal tu beelo'obe'. Ti' kool, ti' che'obe', mixba'al p'áati, chéen u k'abo'ob, u che'ilo'ob, ba'ale' u jach chichil tumen u muunilo'obe', mixba'al, tu ti'alintajo'ob le ik'elo'obo'. Ka'atúul nukuch máak ku tsikbaltiko'ob bix úuchik le ba'axa', ichil le tsikbalo'obe' ku ch'a'achi'itiko'ob bix úuchik u yu'ubiko'ob u tsikbalil ti' u yuumo'ob. Le nukuch máako'oba' Don Juan Camal yéetel Nicolás Jau, u kajnáalilo'ob K'iinil tu méek'tankaajil Tekax. Don Juane' yaan bin 84 u ja'abil, Don Nicolase' bey bin 76e'. Jach ya'ab ba'ax ts'o'ok u yiliko'ob. 4 años o 5 ka jancha chamba ja bin ma'alob. A bin ya'ay. Máan le sáak' a bin ya'ax ma'ano', xan cha'an bin weye'. Le nukuch sáak'o', beya'. Ka máane', ka líik'o'obe' bin tu beeto'ob. Le túune' úuch u semillaro'ob beyo', tuláak' año leti' le mejen sáak'o'. Leti' xan. Leti' severo, ka bin, ba'ax tu'ux ku máan te' yaan a kaaso'. Yaan a kaaso'. Je'elo', míin 2 años túun ka ch'éen mejen sáak'o'obo', ka ch'éen, ma' ila'al tu ts'o'ok, chéen ka ila'al bina'an. Pero chore táan tu ka'al u to'obo'obe'. Bey xu máanele' xula'ak ya'alo'ob le. Máane' yaan le k'áat. Bey 1940 y mucha máan le sáak'o'. 1940. Bey ya'ako'. Bey wale', si bey tsikbal in papá beyo'. Ka luk'o'ob bin le sáak'o'obo' chéen ba'ax ku jaanta'al tumen kajnáalo'obe' u moots che', u yich óox bin ku cha'akal, ku ju'uch'ul yéetel u láak' icho'ob ma' xu'ulsa'abo'obi'. Ichil u t'aan k lu'umil ti' ku ts'o'okol u juum a t'aani'. Jun jaats tsikbalo'ob beeta'an tumen u jala'achil u lu'umil Yucatán yo'olal u mola'ayilo'ob Sedeculta, Conaculta, ichil u noj meyajil ti'al u kaláanta'al u k'a'ajsajil Yucatán.